ใส่หัวเลยบ่ล่ะ คักแน่อีหลี เอาคนเดียวใส่ ปอ ว่าเขาหาชุดร่วมมาตั้งเฮ็ดแล้วบ่น่ะ เอาตั้งแต่ไปแต่มันเด้อ แน่นอนอีหลี ภาษาเขา ว่าทำกลัวกับตัวจริง คอยเพื่อนนะคือฮักไปนี่ ว่าแล้ว เอามันอ่อนนี่มึงนี่เลือกอยู่ เอา เฮ้ย พูดต่อกับกูว่า โอ้ อ่อนๆ นี่อยู่นี่ เอาเองเด้อ เองเด้อ ดูกันไป พี่น้องเนาะ มาเวียกมางานแต่ละมื้อกับพี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มานำกันสามสี่คนเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC สบายดีสุขุสุคนเนาะ เข่งหยิบขาอยู่กิน บ่าวสาลี บ่าวคำ เออ เนาะ ทางบ่าวแซน มื้อนี้จัดชุดใหญ่เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เต็มรถเต็มเรือผู้มื้อนี้ ใหญ่ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ ผู้ใดเด้เป็นผู้โชคดีพี่น้องเอ้ยเนาะ โชคใหญ่ล้นทับมื้อนี้ เพิ่นนั่นแหละ ฮะ เพิ่นนั่นแหละ ท่านบ่ ครอบครัว ถือว่าเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่เคยมาพี่น้องเอ้ย เงาะ ไอ้เงาะป่า เงาะป่า เงาะป่าอยู่พี่ เงาะป่าอยู่พี่เด้อ เงาะป่าพี่บ่ เออ เงาะป่าได้เอ้ย คนคิด เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านคำตังหล่องเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ ท้องเอ้ยดิ มาหาอีกครอบครัวหนึ่งเนาะ ที่ว่าเฮายังก็บ่เคยเข้ามาหาเพิ่นจักเทื่อเนาะ ก็เห็นทั้งในคลิปของทางสาวบุญเพิ่น แล้วก็ทางบ่าวแอนพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ทางบ่าวแซนเพิ่นได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญเนาะ ให้กับทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นซื้อข้าวแล้วก็เป็นหลายอย่างอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ในรถนี่เนาะ นี่หลายอย่างอยู่ โอ้ย รักคิ้วหมอนี่ก็ได้ มึงว่า ผู้โชคดีก็คือครอบครัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เข้าเบิ่งเข้าชมนำกันพี่น้องเนาะ ถามไถ่ลองเบิ่งว่าครอบครัวเพิ่นเป็นจังใดมาจังใดเนาะ บ้านเฮือนเพิ่นก็อยู่แบบตามต้นไม้ต้นตอกแบบนี้เนาะ เนาะ ได้เนาะ มานั่งอยู่ข้าง แค่ใจหัวนี่เนาะ สบายดีเด้อ ทางสาวบุญ บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ไปเนี่ยจะบอกนี่ มาแต่เฮิงนะบ่ แต่ประมาณบ่ายโมง เออ ตอนนี้ก็จะโมง 3 โมงครึ่ง 3 โมงครึ่งเลยติ โดย เออ เคสของเจ้า คนแรกเลยเนาะ เข้ามาหาเพิ่นเนาะ แม่น เป็นจังไดครอบครัวของเรา ครอบสิเข้า ข้าวขาดแลงแกงขาดหม้อ มื้อข่อยมาทำอิดนะ อ๋อ แบบแม่ไปก็ไปหาเขียดแล้วก็ได้ แล้วก็โฮมไว้ไปขอเขา อืม ลูกสามคนก็อยู่เฮือนถ่าจนค่ำจนมืดก็บ่ได้มามื้อนั้น บ่ แม่น อ๋อ ก็ ได้ตุนอยู่ดอกครอบครัวเพิ่นก็ได้ ฟังแล้วก็บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง เนาะ เฮือนก็คันฝนตกก็บ่มีหม่องอยู่ คือยามแดดนี่ก็บ่มีหม่องอยู่ มันส่องเด้ โอ้ ส่องเข้าไปเลย แบบมุงเฮือนเพิ่นน่ะมุงแบบเทิบเดียวบ่ แม่นๆๆ เป็น เออ เทิบเดียว คันว่ามีทางหน้าใส่สิก็สิบ่ อืม ก็สิบ่พระปานใด นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้า หาเดี๋ยวทางข่อยเข้าเบิ่งก่อนเด้อ โดย เนาะ ถามไถ่เพิ่นก่อน โดยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ผักกาดเพิ่นได้มาใหม่แล้วบ่เนาะ อ้าว หลายแผ่นอยู่เด้นี่เนาะ เฮายังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าหลักๆ น่ะคือเพิ่น โชคดีแน่นอนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่บ่เฮือนเราน่ะ เห็นแต่ในช่องบ่าวแอน หรือว่าสาวบุญบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ นี่เด้ คือสิแม่นเจ้าของเพิ่นได้นี่เนาะ สบายดี สบายดีเด้อ สบายดี ชื่อจังใดเนาะนี่ ชื่อแดง ชื่อแดง อายุจักปีแหละ 38 โอ้ ทางเอื้อยเนาะ เอื้อยแดงเนาะ โดย 38 ปี โดย อันนี้ผู้นี้บ่น้องรจนาน่ะ โดย โอ้ จักปีแล้วเจ้าตอนนี้ 15 15 ปี โดย เออ 15 ปีพี่น้องเนาะ เออ เฮือนซานลานบ้านซองแล้วก็ มีแต่พากันลงมาอยู่ฮ่มนี่แหละ บ่อยู่บ่ได้บ่เทิง อยู่ อยู่เทิงมันฮ้อนแดด มันฮ้อน แดดส่อง โดย เออ เพราะว่าเฮือนเราก็มีแต่เทิบเดียวเนาะ ฮ้อนแดดแล้วมันก็ส่อง อืม ส่อง อยู่บ่ได้ มันฮ้อนแล้วมัน อยู่นำกันจักคนก็ สี่คนแม่ลูก สี่คนแม่ลูก โดย พ่อเด้ซะ พ่อเสียแล้ว โอ้ พ่อน่ะเสียแล้ว โดย เสียได้โดนนะบ่ 3 ปี 3 ปีแล้ว แม่น คือมีแต่เจ้าหั่นอยู่กับลูก โดย อืม ผู้เต้นผู้แล่นผู้หาผู้หาครอบครัวก็แม่นแม่นี้เนาะ โดย ไปเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ แต่ละมื้อก็ไปหากบหาเขียด หากบหาเขียด ไปหากบหาเขียดมาแล้วก็เอามีดของเขาไปแลกเขา เอามาแล้วก็มาใส่หั่นใส่ถุงบ่ โดย แล้วก็ไปหาแลกข้าว แม่น แลก เอาข้าวมากินนี่ แม่น บ่ง่ายก็ไปหาแลก หาแนวมาแลกเปลี่ยนเนาะ โดย หาแนวมาแลกเปลี่ยน ได้มาไปหาเขียดจักสองสามมื้อ แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนเพิ่น สองสามมื้อพู้นนะ ไปหาจั่งได้แลกเทื่อหนึ่งนะ โดย เออ ไปผู้เดียวเจ้านะ ไปกับหมู่หลายคน กับหมู่ สามคนสี่คน ทางน้องรจนาบ่ได้ไปบ่ อยู่นำน้องบ่ โดย คือว่ามีน้องอยู่สองคนบ่ แม่น ค่ำมืดพู้นแหละแม่เพิ่นสิมานี่เนาะ ค่ำ เออ บางเทื่อก็ 6 โมง บางเทื่อก็ 5 โมงมาฮอดเฮือน บางเทื่อก็ 6 โมงมาฮอดเฮือน เออ แล้วก็ 7 โมงก็ยังมี มืดนะเนาะ โดย บางมื้อก็ 7 โมงก็ยังมีคือว่าหั่นแหละ เออ เพิ่นย่างไป ย่างไปก็เพิ่นไปฮอด เพิ่นขึ้นมาแต่พุ้นก็เพิ่นมาฮอดบ้านก็มืดแล้ว หากไล่คู่มื้อเนาะ ไล่คู่มื้อก็บ่ค่อยได้หลาย เออ ไล่หลายส่ำใด กับมื้อหนึ่งก็บ่ได้หลายดอก สองมื้อต่ออัน บางเทื่อสองมื้อต่อโลหนึ่ง เป็นข้าวนะ เป็นข้าว บางเทื่อก็ได้เคิ่งคุเบอร์ 16 บางเทื่อก็ได้คุเบอร์ 16 โอ้ แล้วแต่ของผากเฮาหา ของผากเฮาได้หลายส่ำใดนะ เฮาหาหลายๆ ก็ไปแลกหลายๆ โดย เออ หาหลายๆ ก็แลกหลายๆ เฮาได้หาน้อย ของผากเฮาน้อย เฮาก็ได้น้อย คือทุกมื้อนี่ต้องไปแบบหามาแลกอย่างเดียว โดย เออ มื้อมีแต่หามาแลกอย่างเดียว บางเทื่อก็ บางคนก็ไปแลกหมากพริก บางเทื่อเพิ่นก็ให้แบบนี้ มีแต่แลกเปลี่ยน ส่วนหลายเฮาบ่ค่อยได้เงินหรอก เฮามีแต่ได้พวกเอาข้าวมาไว้ มาตุนให้เพื่อลูก เอาข้าวมาตุนไว้ โดย เพื่อลูก เพื่อครอบครัวเนาะ โดย เพื่อเฮาไปหาบ่สะดวกบ่ทันก็มี มีบ่ หาบ่ทัน มี เคยมีอยู่ เออ บัดลูกเต้าบัด งัวใส่ข้าวบัดสิกินก็บ่มีเนาะ โดย เด้อพี่น้องเอ้ย บัดลูกเต้างัวใส่ข้าวคือกัน เฮาบ่หา เคยช่วงหว่างฝนตกเดือน 8 เดือน 9 ฝนรินหนึ่มๆ ไปบ่ได้ ก็เลยได้อดกัน อดสองสามมื้อ บ่ได้กินข้าวบางมื้อ สองสามมื้อพู้นนะ อดนะ โดย โตเฮาอดล่ำมื้อนี่ก็ยังพอแฮงแหละเนาะ เทื่อก็ได้ข้าวมาดำละถ้วย เฮาก็มาโจกมาหุงให้กิน มาต้มมาหยังกินแหละเนาะ โดย เออ พี่น้องเอ้ย กินข้าวต้มข้าวหุงกัน มันหาบ่ทัน บ่ทัน บางเทื่อก็นะ ทางน้องรจนาบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ เข้าออกแล้ว เข้าแล้วออกแล้ว โดย โอ้ ต้องเคยอดเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าเฮาขาดเสาหลักเนาะ มีแต่แม่บัดนี้เนาะ เป็นผู้เต้นผู้แล่นหยังก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยเนาะ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเป่าไฟเพื่อลูก หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำยังว่ามีลูก ผู้นี้ซอย ผู้นี้ซอยอยู่เนาะ โดย ขอแต่เฮาไปหานี่แหละ ตัวหานี่แหละเนาะ โดย หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำยังว่ามีผู้ซอย มื้อนี้นี่บ่ได้ไปบ่มื้อนี้ ได้ยินว่าสาววุ้นกับบ่าวแอนมาก็เลยว่า เออ บ่ได้ไปมื้อนี้เนาะ โดย มื้อวานนี้เด้ มื้อวานนี้ไป แต่ว่ามาแต่เว็น มื้อวานก็เลยพ้อกับเพิ่น มื้อวานนี้ไปแต่ตอน 7 โมง คือเฮาไปหาเขียดหาอยู่ในห้วยบ่ คืออยู่ในไฮ่นาหยังบ่ ในห้วย ในห้วย เขียดน้อยนี่บ่ คือเขียดเป็น เขียดน้อย เขียดหมู เขียดหมู เขียดนี่แหละ เขียด เขียดทรายเนาะ โดย บางเทื่อโชคดีก็ได้กบนำแน่ บางเทื่อ โอ้ โชคดีก็ได้กบนำแน่ โดย เอามาเบิ่งเด้ หยังน่ะ กบ กบ โอ้ กบกับเขียด บางมื้อก็ได้ บางมื้อก็บ่ได้ คือว่านี่ หาโฮมได้สองมื้อได้ส่ำนี้แหละ ใช้เบิ่งหา สองมื้อโฮม ป๊าดบ่ได้น้อยเด้นี่เนาะพี่น้องเอ้ย สองมื้อโฮมบ่นี่ โดย อ๋อ เลยกบเลยเขียด โอ้ แสดงว่ามาในดีแท้เนาะ แต่บ่มันปานใด บางคนเขาไปแต่ละมื้อเขาก็ได้กว่านี้ก็มี ได้กว่านี้ก็มีบ่ สำหรับเขาหามานี่ อันนี้สองมื้อก็เทื่อหนึ่งโฮม โฮมมันสิไปเปลี่ยนข้าว ตัวใดผู้หนึ่ง ลูกสองคนน่ะ เสื้อสีแดงก็นี่ คือเสื้อสีแดง แล้วก็ผู้ดินนั่นบ่ ผู้ลูกหล้าผู้นั้น ก็ในผู้น้อยนี่ อ๋อ แสดงว่าเจ้านั้นผู้หญิงไปเลยเนาะ โดย สามคน อืม ผู้หญิงไปเลย โดย อืม จักปีละผู้น่ะ ผู้นี้ 10 ปี ผู้นี้ 10 ปี ผู้ละ 5 ปี ผู้นั้น 5 ปีเนาะ โดย ผู้น้อยนี่ 5 ปี คือน้ำในใส่หยังแต่นั่นนี่ฮะ ของครอบครัวเลยฮะ น้ำในนี่ไปหาตักเฮือนเพิ่น ไปตักเฮือนแม่ใหญ่นั่น โอ้ มื้อ ละสองหาบ ไปตักมื้อละสองหาบ โดย อืม ตักมื้อละสองหาบมาไว้ใส่ไว้ มาไว้ใส่ไว้อาบ ไว้ อาบให้ลูก บางเทื่อน้ำเพิ่นมันบ่พอก็ตักน้ำส้างโรงเรียน น้ำบาดาลโรงเรียนพู้นแหละ เอา แต่ว่าเรื่องเป็นดินเป็นหยังนี่แม่นของเจ้าบ่ได้บ่นี่ ของเจ้าเองบ่ เป็นดินเป็นหยังก็บ่แม่นของเจ้าของเองดอก เพิ่นปันให้อยู่ อ่า เพิ่นปันให้อยู่แต่ตอนเริ่มมาอยู่กับลูกชายเพิ่นนี่แหละ เพิ่นปันดินปันดอนให้อยู่นี่ เพิ่นว่า อยู่นี้ โดย อันนี้แบบหลังจากลูกชายเพิ่นเสียแล้วก็เพิ่นก็ให้อยู่ เพิ่นก็บ่ได้บอกให้ไป ให้อยู่ เพิ่นปันให้ลูกให้หลานเพิ่นว่าได้ เออ แล้วก็ดินทั้งปู่ทั้งย่าเนาะ โดย อ่า พี่น้องเลย บ่ได้แล เออ เพิ่นมาหยังอะน่ะ ไม่ท้องหันนั่ง ป้าเพื่อนเพิ่นก็พี่น้องเลย เก็บเอาให้เอื้อยแน่ไว้แม่ไม่ท้องไห้ เฮือนสายไฟแบบได้ต่อพื้น ต่อไฟใส่นำเพิ่นบ่นี่ โดย ต่อสายไฟมาจากเพิ่น สองเฮือนนี่ต่อนำเฮือนเพิ่นผู้เดียว แล้วก็เสียนำเพิ่นนำเด็กนำน้อยหั้นแหละ โอ้ ได้ บางเทื่อก็เดือนหนึ่งสองคนเสีย บางเทื่อก็เดือนต่อเดือนคนต่อคนเสีย เสียคนละเดือน บางเทื่อก็แล้วแต่เขามีเอาหาทัน บางเทื่อเขาหาบ่ทันมันก็ออกผู้เดียวก่อน โอ้ นี่อันนั้นอาศัยนำเพิ่นหมดทุกอย่าง อืม น้ำกะนำเพิ่น ไฟกะนำเพิ่น แต่ข้าวกินเขาหากินเอง หากินเอง กับหาเองเนาะ โดย กินข้าวกับหยังล่ะมื้อนี้ แต่กินแต่ตอนเช้านี่กินข้าวกับซั่วมะม่วง ข้าวกับซั่วบักม่วง โดย ตอนเพลนี่ยังบ่ได้กินอยู่ ยังบ่อยาก กินข้าวสวย กินข้าวตอน 10 โมงครึ่ง 7 โมง ยังบ่อยาก ติ กินข้าว 7 โมง อืม บ่ ก็ โอ้ เคยไปแบบนั้นเฮาก็กินมัน เฮาก็บ่ได้เป็นอยากธรรมดา บางมื้อเฮาก็บ่ได้กินเบิดมื้อเฮาไป แต่ชีวิตแต่บ่ล่ะ ไผเข้ามาหาเจ้า สาวบุญบ่ แม่นบ่ แม่นแล้วเนาะ มาหาผู้นี้ก่อน มาหาผู้นี้ก่อนบ่ แม่น มาหาลูกก่อน มาหาลูกก่อน แม่หากะฮู้เห็นเมื่อวานนี่ เห็น เมื่อวานนี้ อ๋อ ตอนค่ำเมื่อวานนี่ อันนี้มาหาผู้นี้ก่อน สาวบุญกับสาวขาว บ่แอนบ่ แอนน้องโดน ถือว่าเริ่มมีคนเข้ามาหาหลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ฮู้คือกัน ยังบ่ฮู้คือกันแล้ว เพิ่นได้หยังแหน่มาให้นำมื้อนี้ หลายอย่างอยู่ ทั้งเข่า ทั้งผ้าห่ม ทั้งหมอน ทั้งสาด ทั้งไม้ถ้อย แนวอยู่แนวกิน ข้าวต้ม ขนมเป็นแผ่น ปลากระป๋อง อ๋อ เพิ่นก็มาให้หลายอย่างอยู่มาผ่า อ๋อ ดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่า ดีใจนำ ซอยแบบเฮา มี คนใจบุญ ประหยัด เมตตา เฮาไปหาหลายมื้อเนาะ โดย อันนี้มีผู้มาแบบต่อเติมให้อีก เฮาก็เบาไปอีกเนาะ โดยแม่ ดีใจบ่เอื้อย ดีใจ ดีใจจนบอกบ่ถูก ดีใจจนน้ำตาไหล ดีใจจนน้ำตาไหล โดย ดีใจจนน้ำตาไหล จนบอกบ่ถูก มีคนมา มีคนใจบุญมาซอยเหลือ ดีใจแฮงขนาด ดีใจ เคยเห็นแบบคนอื่นเพิ่นหรือว่าไปซอยคนอื่นคนหยัง เคยเห็น เคยคิดอยู่บ่ว่า เคยคิด เคยคิดอยู่ว่าเคยเห็นแต่มีคนซอยคนอื่น แต่บ่เคยคิดว่าสิมาถืกกับตัวเจ้าของ ก็อยากมีผู้ว่ามาซอยเจ้าของกันเด้เนาะ ก็อยาก ตอนแรก ครั้งแรกก็ว่าสะออนเด้ว่า สะออน สะออนเด้ มีคนมาซอยเหลือ ที่เฮานะบ่เห็นมีไผมาซอยเหลือจักเทื่อว่า บ่เคยมีคนมาซอยเหลือจักเทื่อ ภายในมื้อนี้สองมื้อ มื้อนี้ตื้นตันแฮงจนบอกบ่ถูก อ๋อ บ่ได้ฝันก่อนติ บ่ได้ฝัน เนาะ บ่นึกว่าฝันเด้ เนาะ บ่ฝัน บ่เคยอันนั้น บ่เคยมีจักเทื่อนะ ประสบการณ์มาบ่เคยมีไผมาซอยเหลือ บ่เคยมีไผอัน มีคนใจบุญมาจักเทื่อ ตะกี้อ่ะ เว้าแล้วก็เคยเข้ามาอยู่ เคยเข้ามาหาน้องเตี้ยนี้ ฮู้จักเราอยู่หรือว่า แต่ว่าเพื่อนหลังนี้ก็ทางบ่แสนเพิ่นก็เคยมาซอยแล้ว พอเราว่าขออนุญาตนำพี่น้องใส่ลงหำบ่ โดย แล้วก็ลูกเราเป็นหยัง สะบือหยังก็ สะบือเป็นอีหยัง เป็นผีบ่หรือเป็นหยัง แต่ว่า แต่มาแต่ก่อนคือบ่เห็นมันมีเฮือนนำนี่ ยังบ่มี ช่วงนั้นยังบ่ได้มาอยู่ ช่วง ช่วงนั้น ยัง บ่ได้มาอยู่เนาะ แม่น หากก็มาอยู่ช่วงบางหลังๆ มานี่แหละ หากก็มาอยู่นี่ได้ 3 ปี แล้วก็มาเริ่มมาอยู่นี่ แล้วก็เห็นมีคนซอยเหลือเพื่อนนั่นเพื่อนหลายๆ คนนี่ก็ออนซอนเด้ว่า ออนซอนเนาะ โดย ออนซอนครับ มีคนมาซอยเหลือเด้ มื้อใดเด้สิมีโอกาสของอันซุมเฮาจักเทื่อ โอ้ ว่านี่แหละ เคยคิดอยู่เนาะ เคยคิด แต่เฮาคือสิบ่มีโอกาสแล้ว โอ้ ก็บ่นึกบ่ฝันว่าสิมาถืกซอยนั่นนี่ จนบอกบ่ถืก แบบตื้นตันใจ ดีใจนะเนาะ ตันใจดีจนบอกบ่ถืก จนปล่อยทั้งน้ำตาว่าซั่น จนว่าจนลงไหายกับกระหม่องเลย มื้อแลงนี่สินอนหลับอยู่บ่ มื้อแลงนี่เนาะ จังว่าอยู่ ทั้งน้องรจนากับแม่นี่เนาะ สินอนหลับอยู่บ่มื้อแลงนี่ฮะ ยังบ่ฮู้ ตื้นตันใจ บ่เคยนั่น โชคใหญ่สิหล่นทับแล้วมื้อนี้ สาธุ ให้หล่นทับแน่ ให้พอมีอันนั่นแน่ ให้มื่นหูมื่นตาหายใจได้ในจักบาท คือ เว้าแล้วก็พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบว่าคือเฮาบ่มีเนาะ โดย แบบ มีแต่ลูกอีหยังก็คือเว้าแหละ ชาวบ้านหรือว่าญาติพี่น้องก็เฮากายไปก็แทบบ่อยากถามนะ พอเฮามีดีได้นี่ก็เอาเริ่มแล้วบาด ก็เคยมีอยู่บ่ ผู้บ่นั่น แต่เฮาก็บ่ระบุตัวตนดอก มีแต่ว่าเคยมีเนาะ มีแต่ประสบการณ์ซื่อ นั่นแหละพี่น้องเนาะ เอาจังใดกะสู้ๆ แน่เด้อเนาะ เอา รับรองว่ามื้อนี้นะโชคใหญ่หล่นทับแน่นอนพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าจักสิมาชั่วโมงใดแล้วเนาะ หากมีมื้อ นี้ สาธุ สาธุ ถ้ามีบุญใหญ่หล่นทับก็ได้ ถือว่าเป็นบุญ ถือว่ายังมีบุญมีหยัง ได้ฝันอยู่บ่คืนนี้ ฝันอยู่บ่ บ่ เอา อย่าว่าฝันว่าโชคสิมาเลย อย่าฝันก่อนเนาะ บ่ได้ฝัน บ่ได้นึกบ่ได้ฝันเลย ตื่นมาเช้าแล้วมันก็จบพอดี อย่าว่าเนาะ ได้ยินแต่ตอนเช้าว่าโทรมาหา อ้ายใกล้สิฮอดแล้วเด้อล่ะ หมอน้อง โทรใส่น้องรจนาเพิ่นนี่บ่ โดย อ้ายสิฮอดจักหน่อย อ้ายฮอดเลย อันนั้นหมอน้องมาสอนแม่ว่าอ้ายน่ะสิมาอีกแล้วนำมานะ ก็เลยเพิ่นบอกเลย หลายคนพี่น้องอะเนาะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นแล้วก็สงสาร ทางครอบครัวของเพิ่นก็เป็นครอบครัวที่ทุกข์ยากขาดแคลนเนาะ อยู่กับลูกสี่คนเนาะ พ่อก็ถือว่าเสียชีวิตแล้ว มีแต่แม่ มีแต่แม่เป็น เป็นเสาหลักของครอบครัวน้องรจนา แต่ละมื้อแต่ละวันก็หาเขียด แนวอยู่แนวกินมาแลกข้าว พอได้ประทังชีวิตไปแต่ละมื้อเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขึ้นเบิ่งได้บ่ ได้ ขึ้นตามสบาย ได้ ได้เนาะ ได้ เบิ่งเฮือนน้องๆ รจนาเพิ่นก่อน เจ้าของเพิ่นได้พาขึ้นเบิ่งเนาะ มันสิคุลงเบิดแล้วนี่เนาะ ขออนุญาตขึ้นเด้อเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย บ่ย่านลมป่องบ่กลางคืนนี่ฮะ ย่านอยู่ ทางหลังก็มีแต่เอาสังกะสีขังไว้ซื่อเนาะ มีแต่เอาเชือกจ่องไว้บ่น่ะ นี่เด้เครื่องเฮือนเครื่องหยัง แล้วก็มีข้าวเพิ่นเอามาให้เนาะ เออ จุพื้นอยู่เทิงเลยบ่นี่ โดย หนึ่งเข่านะ โดย เวลายามฝนนี่ ฝนพาเข้าได้นี่เนาะ โดย ไปอยู่ไสซะ อยู่ท่าแจ้งแหละ อยู่แจนี่ โดย พากันเอาผ้าเอาแพหุ้มไว้เลยเนาะ โดย อ๋อ โต พี่น้องเอ้ย เอาผ้าขังไว้ซื่อเลยพี่น้อง ทางนี้ก็น่ะ เป็นจึงปึ้ง มีแต่อันนั้นก็เอาเชือกมัดไว้ สิลงแล้วจักหา เออ ทางนี้ก็เอาเชือกมัดไว้นี่เลย โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวนี้ก็ไม้ก็ตกเบิดแล้วนี่เนาะ หลอกเบิดแล้วนี่ แต่ยันลม เอ้า ใช่นะ อ๋อ จับแปะไว้ซื่อๆ บ่ซั่น พี่น้องเอ้ยเนาะ สมว่า นี่แหละ เฮาขาดเสาหลักของครอบครัวเนาะ ใช้บ่อนนอน เจ้านอนอยู่ไส นอนกันกับแม่ นอนบ่อนเดียวเลย เออ ลำบากกว่าตอนยามฝนเนาะ หนึ้งข้าวหนึ้งน้ำก็อยู่เทิงนี่เลยพี่น้อง หนึ้งฟืนบ่น้องล่ะ คือหนึ้งหยังอันนี้ ใส่ฟืนบ่ ใส่ฟืนเนาะ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณนี้ ครอบครัวของเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย จ้ะ ตารางเพิ่นก็เอาไม้ปูแค่นี้เนาะ แต่ว่าไว้ถ้วยไว้บ่วงนะอยู่กลางพี้เนาะ หม่องนี้สิเป็นหม่องลาวเอาน้ำมาไว้อาบไว้ใช้เนาะ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย สภาพเฮือนลาวก็ได้มุงแบบคือโมเดิร์นนะ แต่ว่าบ่มีหน้าเนาะ เห็นแล้วก็สงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ยามฝนนี่ลำบากแฮงแล้วนี่เนาะ เฮ็ดก็แต่พ่อน้องเพิ่นยังอยู่พุ้นละบ้าน นี่บ่ลูกสาวผู้น้อยผู้นั้นน่ะ สบายดีน้องล่ะ สบายดีลูก คือ นั่ง ได้เสื้องามเบิดทุกคนนี่เนาะ โดย คักเลย คักเลย พี่น้องเอ้ย เอ้า พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ถามเรื่องราวของเพิ่นแล้วก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาลุ้นกันอีกคลิปต่อไปพี่น้อง ว่าทั้งน้องรจนากับแม่เพิ่นจะได้รับข่าวดีหยังมื้อนี้เนาะ รอลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีเด้อ สบายดี สบายดีล่ะ ชื่อหยังก่อนเมื่อกี้นี่ บอกแล้วไหม ชื่อหยังเจ้าน่ะ บอกตินาไปแล้วว่า ชื่อหยัง ชื่อน้อง ชื่อน้องพด น้องพดเนาะ เออ สบายดีเด้อทั้งน้องรจนา สบายดี โดย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โชคใหญ่ล้นทับกันนี่เนาะ ทับนี่เป็นนี่ใดเด้กันนี่เนาะ จนตีงบ่ได้บ่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเบาแทนเพิ่น จัดเต็มเลยมื้อนี้ ข้าวสองสอบเนาะ โดย ผ้าห่มสามผืน สามผืน เออ สาดอีกสอง สาดสอง ข้าวต้มขนมนมเนย มาม่าปลากระป๋องเนาะ โดย หลายอย่าง จัดชุดใหญ่เลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จัดชุดใหญ่ชุดเต็มเลย ดีใจครับ ทั้งครอบครัวน้อง โดย รจนาครับ ทั้งเอื้อยแหลงเนาะ โดย ดีใจหลายๆ พี่น้องเอ้ย ดีใจแฮงบ่เอื้อย ดีใจแฮง นอนหลับอยู่บ่มื้อแลงนี่เนาะ ว่าอยู่ อย่าเราเป็นหัวจักห่วงหยังห่วงยาได้เนาะ ข้าวสองสอบพู้น กะจักเดือนสอบหนึ่งนี่ เหิงเติบอยู่ เหิงเติบอยู่เนาะ โดย เหิงเติบอยู่ กะว่าเหิงเติบเนาะ แม่น เอา ดีใจนำพี่น้องเอ้ย หลายๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆ เด้อเนาะ นี่แหละ พากันเอาขึ้นแล้วแหละบาดนี้ น้องรจนาเอาขึ้นได้บ่ ฮะ เออ เอาอันนี้ขึ้นก่อนก็ได้น้องล่ะ เออ เอาไว้ก่อนให้น้องกินนั่นนะ มันสิบ่หักบ่เฮือนเจ้า บ่หัก บ่หักดอกเนาะ โดย เออ ยันบ่า โอ้ ดีใจนำหลายเด้อเด้อ อ้าว พี่น้องเอ้ย ดีใจนำลาวเนาะ โอ้ เออ ป้อนขึ้นรถเด้อ เจ้าก็ย่างป้อนขึ้นเพิ่นแล้ว เออ ขึ้นเลย ขึ้นเลย เอาสิ เข้าเลย เข้าเลย เออ เออ เอาสิ เอาสิ ขึ้นยังบ่ลงลูก ลงบ่ ขอยังหัก ผมหักบ่ ไปสิเด้อ เออ เรื่องเดียวอีหามข้าวเพิ่นนะ โดย ลึก โอ้ เหยียบ โอ้ เกือบเป็นปี เออ เอา หลุดบ่น่ะ ดู เออ ใส่นั่นได้ ใส่หัวเลยบ่น่ะ คักแน่อีหลี เอาคนเดียวใส่ ปอ ทางมากกว่านี้ ว่าเขาหาสิบล้อมาตั้งเฮ็ดแล้วบ่น่ะ เอาตั้งแต่ไปแต่มันเด้อ แน่นอนอีหลี ไป ภาษาเขาซำนี้ เอา ข้าวซำนี้ เอาดีๆ ได้ โอ้ย แต่ว่าคนหลุดเลย คนหลุดบุกเลย แม่นอยู่ กระเป๋าเข้ากันน้อยๆ กลัวกับตัวจริง ฮะ คอยเพื่อนน่าจะหักไปนี่ ว่าแล้ว เอามันอ่อนนี่มึงนี่ เลือกอยู่ เอา เฮ้ย บ่ต่อกับกูบ่ โอ้ อ่อนๆ นี่อยู่นี่ เอาเองเด้อ เองเด้อ ลงกันไป สบายดีเด้อ บ่าวแอน โอ้ย สบายดี โดย พ้อกันอยู่พี้มื้อนี้เนาะ เออ ทอดที่มื้อนี้ก็ได้ โดย มาแต่ทางไหนแน่มื้อนี้ บ่มีคนมาต่อ ได้มาหาแต่ครอบครัวเพิ่นนี่แหละ อ๋อ ที่ว่าซื้อเครื่องซื้อของ อ๋อ ว่าแล้วก็ มันก็เพื่อมาฮอดก็ไกลเติบเนาะ จะได้ทางก็ ไกลพอสมควร โดย เดี๋ยวมาเอาสิครับ เอ้ย ขอบใจหลายๆ เนาะ เครื่องมาให้เพิ่น ไป โอเค พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลำลากลับแล้วเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ดีใจหลาย ได้ซ่อยเพิ่น แล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะ ที่ว่าซื้อ ข้าวน้ำมาซ่อยให้เพิ่นได้อยู่ได้กินเนาะ เออ โอเคพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี โอ้ย ยังหายใจยังเซาอยู่พี่น้องเอ้ย ขึ้นเฮือนแล้วกันนี่ มันอ่อนน่ะนะ แบบคือสิหัก ย้านบึ้มลงซ้ำพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง สบายดี